Dap é wunpa myuzo wuì banshoq pâng ó, ngui ngón wángzán nyi wó shâng gaq ó. 2023 zan January 17 nyí, Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé ngò Koi Ding Chung mai shit kyô e lo râ nghut lhê. Ahkuî shit kyô e lo râ wa ludang pé gi, Maijayang College má program 6 sum ja dum jat mhoq râ ludang, Lupu Hka hing maw má Myen gyè gumshem dap pé backhoe pé chup sing yu mù gai seng pé lé myi nyé hkyô ten pyám byi é ludang eq Hpakan wáp má lungseng hkrum ra du zo é yanmai myi byoq byoq lo râ lé myit sak nyi é ludang pé lé shit kyô e lo râ nghut lhê ó. Maijayang wà mó hkaû má hpóng mhoq nyi é Maijayang College má kut zan lé 2023 zan paqchi mhoq ahkyíng mai mhoq nyi zo nghut é program htoq má program sum ja dum jat mhoq e lo râ hkyô jong mû wun pé mai wó sê yu râ. Dum jat mhoq e lo râ program sik pé gi tara upadi eq séng é law program, Chinese language program eq chemistry pé nghut mù, mhoq nyi zo nghut é program pé gi Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Art in English, Bachelor of Art in Environment, Bachelor of Art in Development Studies, Bachelor of Art in Politics pé nghut é hkyô wó sê yu râ. 2023 zan paqchi ahkyíng tú jongzo myìng jahpan pé lé January lo san 9 nyí mai January 14 nyí gyoro lom hap yu bê nghut mù, January 16 nyí mai mhoq hi nyi bê hkyô wó sê yu râ. Ming masa, gyè masa gyuq zang cha é nghut kôlhang, paqchi hkyô lé a ge hkying to é yanmai, ge dut é ladat dông mhoq byi nyi é má jong shut a jé shi é jongzo pé lé hang lé râ matú shit kyô to é nghut lhê. KIA masat 2 dap mó, masat 14 dap sung hu gong wáp Lupu Hka hing maw má Myen gyè gumshem dap pé mai backhoe pé chup sing yu pyám byi mù, hing maw hkaû gai seng pé lé lháng myi nyé hkyô pyám byi é hkyô wó sê yu râ. Haú Myen gyè gumshem dap hpúng pé gi Lupu Hka hing maw má jé nyi é Dakasa dap mai gyè wum rashong 50 kô bo é gyè hpúng pé nghut mù, laî lo bê January 15 nyí lé hing lauban pé é backhoe nyhit du lé chup sing yu pyám byi é htoq agó, hing maw má é gai ung nyi gai seng pé lé lháng myi nyé hkyô pyám byi é hkyô wó sê yu râ. Haú htoq agó Myen gyè gumshem dap hpúng pé gi ahkuî Omaikhun post má jé nyi é nghut mù, Woiloq hing maw má é gai seng 10, Lupu Hka hing maw má é gai seng 50 lé myi nyé hkyô pyám byi é nghut mù, jak laí 14 du lé lháng chup sing yu to é hkyô wó sê yu râ. Ahkuî lé su kut é hkyô gi January 14 nyí mai hi mù, ahtoq mai aming eq kut é masa nghut lhê ga luî hing maw má musai zo nyi é mingbyu ra-am dai maram nyi nghut lhê. Laî lo bê hkyap má lé Mali lang yam má hing du zo é wuì paù pé má jet lai dang é bom lo kyô hkyun é yanmai wuì paù ten byoq hui é htoq agó, mingbyu wuì asak shi hui é hkyô lé joq laî lo bê nghut lhê. Hpakan wáp company pé mai backhoe eq lungseng hkrum ra du zo nyi é yanmai, myi byoq byoq lo mù yhûm pé má zang lo râ lé myit sak nyi é hkyô wà byu wuì dai nghut lhê. Lungseng du é lauban pé gi Hpakan Sangka wà má myhang shut pé eq shoq chang myhang é mai lungseng du nyi é yanmai, myi gam yam pé má nyi é wà byu wuì byoq zang râ lé gyuq sang nyi é nghut lhê. Yhangmoq du nyi é jowò má Zarahkain, Htunghkin eq Lei Lei Karung KBC noku jong eq wà byu wuì é yhûm pé nghut mù, yhangmoq du myo é gi yhûm pé lé ge byoq lom lo é hkyô wà byu wuì dai nghut lhê. Laî lo bê zan má lé Sangka wà é chyáng é jowò má lungseng dông du é yanmai zoshâng wuì dông shut byit gyó mù asak shi hui bê hkyô, dusak pé lé byit gyó é hkyô anum dut é nghut mù, wà byu ra-am gi lungseng dông du râ lé ninghkap é hkyô, company é wà suwún wuì, wà byu wuì banshoq chôm hui mù pyin pyê hkyô kut é nghut kôlhang, ahkuî jé shoq du zo nyi é hkyô wà byu wuì mai wó sê yu râ. Chyitdap é wunpa myuzo wuì é, Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé bat ra sum nyí, bat ra hkyuq nyí myin shit kyô byi nyi é zonti Laiza TV lé lom gyo nyi é chyitdap é wunpa myuzo wuì banshoq pâng nòhpyo ana hkyam mai wó lut luî ngui ngón wángzán nyi wó shâng gaq ó.